Palak takontrak, lubang tabuek, pupuak payah mancari e. Kawan karajo pun ndak ado doh lah, kacau mah. Wak caro lego lah, panjang lo pikia tadi ko mah. Dia ka jadi ladang lego ko. Bibit lah tinggi-tinggi rumah. Bukan talai, amuah babuah di polibek tu ko mah ko. Manga barangek tu? Mambuduik je. Oh, alah kacau. Oi! Manga Bang ko? Mamanuang je. Dari ma Ang ko? Mambuduik impar awak. Itu lo, Dang. Hah? Ado bapikia lo, Dang. Bini kan dah dore lo. Kenapa mambuduik je? Ndak masalah bini tu ah. Tu ah, tu iko ah. Nggak dipikia Dang mah. Palak takontrak. Rencana kan ka ladang ko. Palak lah den kontrak sekian. Lubang lah den buek, Dang. Bibit amuah ka babuah rumah lah tu ah. Cuman mangarajo ni sorang ko ah, payah wak deh. Nan ciek pupuak mah, payah lo. Eh, manga lah paja deh tu. Jalan nan pagunjiang ni tu. Ini nak apo lo tu, nak ilang lo kabo urang ni. Tapi iyo nampak duo je nak bana tu tu. Oh, alah kacau, Bang, rumah. Dicaliak pupuak kandang kini mah. Abih sudah, tinggal tanah je nyo. Pupuak, Bang. Ah, itu cenah mah. Caliak pupuak deh. Langsung masuak pupuak tu ko lah. Wah, serius aku. Serius, jauh kerja ko lah. Iyo, aden sorang karajo, masalah limong nolong den. Limong bagi dua sih lah. Bagi dua, bagi dua nah. Ba caliak ladang ni lo. Ah, mantap ya, caliak lo nak. Oh, caliak. Ah, ni telok, Dang, ya. Telok baru telok eh. Ah, paralu lah paniang wak. Pupuak tu gampang masalah tu. Pitih lah tatanam untuak, ah. Pitih baru pun tanam ko. Saham ni sini ada tanam ada. Oh, pitih pun, ah, tanam. Dicaliak dulu dah. Apo lah? Ada karajo lah ya. Sini dulu. Nah, lah. Tahu lah. Tantu duit ni jauh dah. Marah dah. Duit ke tak tabah? Kama di ma ko lah, Mut? Iyo, namo e awak ka ladang, awak dalam ka ladang, weh, takako jalan e. Samuonyo nyo di gunuang ko mah. Namo ka ladang, weh, takako nyo, yang lamak jalan e, kapo nyo, ka kutang gitu nyo, apo lah, nyamuak banyak siko. Ha, tapi je. Nyamuak, eh. Ah, ladang kan nan tu ah. Nan tu, Dang. Ah, yo. Nan tu. Nan tu ah, gapura e gagah dah. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, sampai sini ah. Oh, lah kacau. Wah, jangan hancur. Bapayah buek dah mah. Kama pacah ko, Bang? Kapalak sia lai ko? Onde, ko palak sia lo nan ka meh ne ko? Ah, ado jawi di sinan nah. Nak jawi urang lah kadigik tu paja ko. Tantu inyo lah taruih. Ko babayo ko paja ko. Yang mana, Dang, Bang ko? Iko dari ujuang sinan sampai ka ujuang sinan ko ladang den ni, wah. Nampak, Dang? Iko ladang Bang ko? Wah, tu, di ujuang tu anak buah den tu ah. Disuruah buek paga lu, sudah ka ladia tu lai. Wah, lah kacau. Lah satahun ladang tarangko, wah. Oh, capek ambuek ladang tu. Oh, ini bebek Dang tu. Ah, iyo, dia. Iyo, lambek bana karajo e, Dang. Maloyo lo kalang ni caliak e. Woi, alunnyo sudah paga tu, Lek. Hah? Indak, inyo apo? Ko nak dayek mah, payah karajo e, caliak tu, mamainnyo karajonyo. Udah lancang, wah. Capek bawa awak tu, laki paga, cak, nakeh, ha. Wuh. Ah, laki yang capek. Oh, ngeri anggota mah. Langsung lari je nyo. Iyo. Lu kok ndak lari mah. Amuah doh karajo, caliak e payah lah deh. Ngeri orang. Ah, itulah. Aku mah yang tadi yang, apa nama ko? Ko cek ko lubang ko. Lubang lah banyak takali ya, tapi pupuak kandang ko payah sih, tapi ado cang pupuak tadi. Sinan lah, Langsung jatuh ya. Ya. Anak penek je. Iyo, lah. Dan itu panah yang cari, Mat. Ah, tapi, itulah. Ya, siko lo. Ya, ma tu pupuak? Capek lah, Bang, tanam lah. Ah, pek. Caliak lo pupuak tu. Ah, Bang, tunggu siko lu, wak japuik pupuak lu deh. Di ma pupuak jauah, ah? Dakek siko nyo. Siko, di ma lah? Yo, pokok tunggu siko. Ladang lah mau tarangko, ah. Tanang, pupuak sado, Bang. Ah, di nah. Tunggu siko deh. Ah, tunggu siko deh. Ha. Diagiah pupuak nan sabana tu, eh. Bia nak takajuik urang punyo tu nak. Ha, capek lah. Payah dia nak magiah pupuak awak. Beko dapek biti, weh. Tapulinteh tu kaki, eh. Oi! Ha. Hush. Hush. Jan malawan doang ah. Iyo ndak duo kap je tu. Jawi urang digigik tu. Jawi sia nan dipegang tu. Wah, ndak salah je dugaan den tu. Onde. Oh, alah kacau mah. Ndak salah prasangko den dari tadi tu. Jawi sia nan digigik tu. Ndak bana jo pajago. Aden caliak lah. Den tunggu antaro, kama beko jalur pajago ko. Jawi urang ni, eh. Wah, kapindah ni nampak ni ko. Kok ketahuan ko. Eh, ndak jadi ladang urang ka dipupuak ko ko. Urang dipancan ka sungai. Pelah. Beko ibo urang tu lah. Hei. Engengak lah sungai lai. Hei. Bang! Pupuak ah! Tu lamo nai ko. Iyo, iyo. Eh, anak buah ko, bua pagai, nak pagai nan dikarajo. Tahu anak buah ko. Eh, bos tu dek a tu. Berang-berang sorang je. Ha, dek a bos ko. Talambek sorang je. Weh, manggali lubang weh, nan talambek. Banyak tadi tu, aku buat tadi timbul dia. Ndeh. Dado je bos ko mah. Bos sakik. Ko karajo dari pagi sampai malam, sampai siang, sampai sore. Gaji ndak juo kalua doh. Balak dah mah. Ndak dapek gaji doh. Banyak buah tu. Ko mah. Ko bawaan gua. Eh, buah juo lai. Tanam-tanam lah siko. Buah pupuak. Hah? Tapi pupuak. Wih, kasian deh. Oh, tibo kawan eh. Makan ban. Iya, iya, pajago tadi mah. Oh, tukang bali jawi tu mah. Ah, iyo lah parah pajago mah ko. Kamari itu ah. Oh. Oh, nampak dah ko. Oh, kama. Onde yo ko. Jawi urang ambiak ko mah ko. Ko jawi urang ambiak ko. Ko karajo lah maliang namo pajago ko. Patuiknyo barundiang baduo tadi sinan nampak tadi. Ndak bana karajo pajago ko. Banyak nan mode ko lai ko. Ko jawi urang digigik namo ko. Wah, yo, ya. Ambo lah nampak den ko. Aden mode ko caliak lah. Den lakak kuduak di balakang, caliak lah. Ko jawi urang digigik ko. Ayo, mandok lu. Dah jalir Bang, ko den pupuak tu. Ayolah, duo kang calah roh. Ah, apa manci pupuak kanai jawi kan? Ah. Iko jawi apa ko mah? Ah, caliak Bang deh. Ah. Wah, kecang. Oh, ya no lo. Buat apa? Bang sosok baloi kalua ciek tu. Ah, jadi langsung masuk. Cubolah, cubolah. Weh je deh, macam-macam ya ko mah. Aku nak kayu untuk kedua. Ubek mah, mande ko mah. Weh, lun sa ciek lai. Ko tahu yang ko bawa ka balai lu. Ka balai kamari bawok eh jawi urang ko. Weh, inyo kari jua jawi urang kari lipek lo. Kacau, aden den taban pajago di balakang. Aku kan pupuak, ah baru bisa pupuak tanam ko. Bawa ka balai. Wakan aku gang dang kamaru. Oh, bawa ka balai lu ko? Alah, itu bawa ka balai. Ha, baru bisa jadi pupuak. Oi, baru bisa masuk pupuak ko mah. Eh, jawi ko kan masuk ko mah ko. Iye mah. Oi, awak ni iye ko. Antah bola di ruang dulu. Oi, tu baju dah ko. Kata dia lah. Oh, lah kacau mah. Jawi lah bawa. Pajago. Hoi! Ang yang bisa kang jua tu, ha? Bayang je pelapa mangga. Jawi lah nak dijua, kecek ko. Jawi bilo ko jua ko. Ko itu urang ado yang jua jawi yang dari tadi yang ikuik ko mah. Jawi wak ko. Oh, lelok. Oh, lah kacau. Beko ambun juga kaki ko. Jawi yang bilo lai yang ko. Ndak jawi si Munir ko doh? Jawi si Munir, baa ko jawi si Munir tu. Jawi urang ko. Jawi yang tu. Jawi si Munir tu, jawi si Munir tu, warna hitam tu. Ah. Nan ko nan coklat ko punyo ko. Wah iyo lo ada suwak. Kecam pun. Punyo. Jawi nai. Eh, baa Bang sabananyo ko. Ma tahu den tadi tu. Kacau. Sebelum dua wae ko. Ko ndak jawi urang ko, ko kacau ko. Pencemaran nama baik namo ko. Lawan kayu ke ya? Ma tahu den tadi tu. Kayu langkah.